Gur Dai altermaal, ik bigrööt juu jit jens ön di Muasemböör Siipenlaboratorium. Hurom dit deling gair, es en Siip fuar di Hunen, en di Pöösen fan Ööl en Farev. Diarfuar haa ik bit nü sawat ön di Doos, wat alerwegen me sok Pöösen eeđerfelt. Man wat mi diar ek sa gur gefalt, dit es aurdimaaten gur en taui di Hunen diarme. Diar es ben, es Granulat. Ken wü se. Diar. Polyurethan en Polyacrylat. Jaa, en wat es dit üp Dütsk? Of Söl'ring? Mikroplastik. Wat maaket Mikroplastik? Dit lapt iin ön di Weeterrenskanlaag. Diar kumt sa'n Plastiksediment fan. Diar ken jaa gur Glas uur. Es dit gur? Naan. En wat ken em da nem, wan em sin Hunen ek me Polyurethan of Polyacrylat riiv wel? Wat reft? Jaa, Skelen fan Nöten en Kuurner ken em nem. Wat ken em diar nem? Dit es Kofikrums. Gair ek troch, maaket niks. En dit hir sen grent Kuurner fan Biligern. Jaa, di Kofikrums wiar mi bet grof. En diar haa ik des nomen. En diar min Wüf jit sa'n Siip koopet. Diar tört ik di Marki wisi ek, diar kumt di Dekel ön. Man dit es Biosiip, dit uur ofbecht ön di Omwārel. Diar jeft et niks fuar muar fan Grünweeter. En ön di Weeterrenskanlaag uur dit alerwegen fan di Bakterien ofbecht. Jaa. En Kuurner fan Biligern en Kofikrums, uk niks fuar. Fuar di Bakterien uk en Steken. Jaa, nü haa ik sa'n Glees nomen. Okay, dit es min Paste. En diar kumt di Trēdiil en dit Siip iin, dit lingt, en bet muar. Dit Siip, sa, rocht. Kumt diar bluat en Skair Kofikrums iin. En da uur et āpfelt, en me grent Biligerkuurner. Sa. En da nem ik lungsem sa'n Kitknif, dü kenst uk en Skair nem of en üđer Knif. Na jaa, bit dat et fol es. En da es di Paste klaar. Okay. Dit es uk ek tö grof, ne, diar. Ek tö grof. En da ken ik rocht mark, diar es Lavendelööl ben ön di Siip. Dit maaket uk en gur Sken. Ik liiv, em ken dit uk fuar di Fet nem. Wan di Fet, dit huurnig Sken. Aurdimaaten gur. Jaa, jüster her ik di Hunen fol fan Ööl en Skit, aurdat ik dit Weel fan min Wüf lokert haa. En dit ging aurdimaaten gur riin. Luki, fan sawat niks muar. Dit es nü bluat me Weeter riinmaaket, ek? Fan dit Ööl es niks aur wesen blewen. Es gaar ek nöörig en haali fuul Chemie fuar, sa'n Biosiip en Biligerkuurner. Jaa, en di Fet, dit prubiari ik jit üt. En wan I niks üđers hiir, da wiar et uk gur. Günstig, gur, en di üđer ken em ön. Fuul Toonk, faarwel.